My rights away, the faster I will run. Byenveni pou en nouvo progranm Annou Koze. Sa semenn, nou pou al montre zot en lot problenm lanvironnman ki a pe deroule dan nou pei. Zot konnen pourdir lotorite, ouswa nou gouvernman, mon kapab dir, zot kouver en kantite keksoz, sirtou si i konsern Arab. Obor lotel Kempinski, i annan en pti lanmar kot en kantite pouldo ti viv, i annan en kantite natural pti kreatir ki viv laba. Well, zot ti annan en natural habitat kot zot pe viv byen. La ozordi, nou vwar ki i annan en kantite kaka seval pe ganny zete dan sa lanmar. E sa pe detri nou lanmar. Nou gouvernman i kriye a ot vwa toultan ki zot, zot la pou protez nou bann lanmar, e zot menm ganny pri avek bann lenstitisyon aletranze. Mon pou les zot get sa pti klip ki pou swiv, epi ziz pou zot menm. Sa kantite kaka seval ki pe ganny zete dan nou lanmar, e sa bann kaka i a pe filtre dan en lot pli gran lanmar ki koul dan delo sale. Annou watch sa pti klip. E ozordi dan nou progranm, nou annan Msye Robert Ernesta. Robert, byenveni. Thank you. Robert i sa dimoun, ansanm avek son team, well, son bann zanmi ki ti al pronmnen sa zour anler laba, ki'n fer sa dekouvert. E mon pou les li rakont zot en pe sitiasyon sa bann zafer kaka seval anler laba. Robert, rakont mwan en pe. Wi. Sa problenm kaka seval ti ganny met a nou latansyon par bann aktivis lanvironnman Baie Lazare. Zot ti apros nou e fer nou konpran pourdir annan en parti lanmar ki pe ganny polye kaka seval. Nou ti monte en group nou, nou ti al gete si vre. Ler nou ti ariv Kempinski, nou ti war pourdir toulezour kaka seval avek restan letab kot seval i ganny kite, i ganny zet dan lanmar. Aparaman zot pe fer semen dan lanmar avek sa bann restan letab. Nou ti krwar sa bann seval i anba responsabilite Kempinski. Nou ti al war managing director lotel e nou ti demann li si sa bann seval i tonm anba son responsabilite. I ti dir nou non, sa i responsabilite en msye ki apel Suleiman. Nou ti sey pran kontak ek Msye Suleiman, nou pa ti gannyen. Nou ti filmen e apre, pli tar, nou ti pran kontak ek bann aktivis lanvironnman Baie Lazare. Zot ti fer nou konpran pourdir bann zofisye lanvironnman ti monte e zot ti'n dekouver pourdir lanmar pe ganny bouse avek kaka seval. En lot zour, bann aktivis ti desann Minister Lanvironnman e ti pe rod en feedback lo travay ki sa bann zofisye lanvironnman ti vin fer kot lanmar. Zot ti ganny dir pourdir zot bann problenm ki zot ti'n dekouver, zot ti'n avoy pli o e aparaman in vin a latansyon minis. Me ziska ozordi, nanryen pa ankor ganny arive regarding sa lanmar. Lanmar pe dezenere, i annan bokou gomon, e delo pe filtre dan pli gran lanmar, ki sa gran zoli lanmar obor lotel Kempinski. Be Robert, be akoz ou krwar Minister Lanvironnman pa pe pran ka avek sa? Akoz, obviously, i a pe detri nou lanmar, i a pe detri nou lanvironnman. Akoz ou krwar sa? Mon senserman krwar i annan en rezon partikilye. Mwan, mon konsyan pourdir Sesel, i annan bokou dimoun pa kapab ganny touse. I annan tro bokou larzan ki pe ganny zwe. E gouvernman souvandfwa bezwen reste trankil pou protez bann dimoun ki donn zot larzan pou zot reste o pouvwar. Ok. Be si ou krwar koumsa, Robert, eski ou pa krwar ki sa minis responsab i devret demisyonnen si i pa kapab desarz son responsabilite byen? Ouswa, mon pa konnen mwan, eski napa okenn lezot ka nou kapab pran ek zot? Nou pou kontinyen met presyon pou fer sir sa minis i donn leksplikasyon ki pe arive ek lanmar. Ok. Nou pou kontinyen met presyon pou sa minis donn leksplikasyon Seselwa ki pe arive avek lanmar Barbarons. Ok. Mon bann frer ek ser, zot in fek antann Msye Ernesta pe rakont zot sa ki in vwar ek son de lizye anler laba Kempinski. Isi Sesel nou annan en problenm dan sa pei. Nou gouvernman ek en detrwa minister i kontan kouver en kantite keksoz pou diferan rezon. Parey Robert in dir, kekfwa zot pe kasyet, ouswa i annan dimoun ki pa kapab ganny touse. Akoz en boug pa kapab ganny touse? Nou pa kapab kontinyen viv dan en sosyete kot i annan detrwa dimoun ki pa kapab ganny touse. Nou tou, nou bezwen ganny touse ler in ler pou nou ganny touse. Napa personn ki devret par lao lalwa dan en pei. E petet, dapre rimer, dapre alegasyon, i annan bann dimoun ki pe menm pran gous pou turn a blind eye, a blind eye, sorry, lo bann sitiasyon koumsa. Be fodre nou arete. Annou mazin tre byen sa gro dezas ki ti arive avek bann dimoun La Misère, kot bann travayer Endyen ti senm malpropte partou dan nou delo. E nou bann Seselwa ti bwar sa, i annan ki'n malad avek. Annou pa les sa bann keksoz arive ankor dan nou pei. Msye Payet, mon konnen ou a pe get sa. Pa bezwen ou ankoler ek mwan. Nou, nou pe zis la pou sey fer ou fer ou louvraz pli byen. Akoz ou ganny peye par larzan taxpayers sa pei. Ed nou, annou protez nou lanvironnman. Mersi bokou. Mon dir zot mersi pou zot letan, e randevou pou en lot progranm. Mersi bokou. Our freedom of speech is freedom of death.